Tama e ajk'in 14 winal septiembre jab' 2021, e Morwar Ojroner Ch'ol uwarajse inkojt ixik xe' uk'ab'a Francisca Díaz García. Jax inte' ajk'ampar tama e Morwar, jax ajk'ay ub'an, i ub'an apatna twa' uk'ek'ojse utwa'chirach kochwa jaxir ixik. Tamarixto era k'ani kojron takar, tin uyokir uche jaxir twa' ak'ub'esna utwa'chirach kochwa ixik mayab'. B'ajxan k'ani koyb'i uk'ay, i nakpat kojron takar. Nin warosh piarosh tunor, ni piari shikta. Kejaxo machi tua turano, makarop tuyo toto. Ijaino shemakiba, machi ishkano ishuyas. Ukani, kai, kani, tunore she, achem pasah mira. Net takata top, e, tama ch'er, machi uche top sahsah, she, e, ishiktak, kani tua turano maku, i machi tua lok'o. Pues jaxto inware ke nitata ninana machi ani, ke kocha ja'x nitata kan tesian. I jax utz'ijb'a ani tamu e te' twa' katuran no'n ti kajun, i jaxto ja'x machi ani kay umakyob' tani otot, pero nen majax tama inte' escuela profesional, kocha kaware tama e sak nakpat ojroner. Nen kanwen tama por medio tak'in, i inwajk'u ch'ajb'ey niDiosir ub'an ke utakren meyra, i uyajk'enix nijab' meyra, intzay ub'an tama nijab' xe' turen era. I tama taka e morojsyajob', instituciones xe' ixana net, uyaretob' xe' uk'ani twa' ak'ujpa uyokir e twa'chirach tikab'a kocha ixikon, derecho de la mujer, kocha kaware tama e nakpat ojroner. Bueno, ya kay xana nen, kocha sajmi ira turon no'n ajkosajon tama e noj nukyob'. Era k'ani inwaret twa' awaren inte' arub'syaj o inte' consejo e ixiktak xe' unumsyob' meyra tzajtzajir tama uyototob', twa' alok'ob' jaxirob' ub'an tichan, twa' machi uyaktob' achenob' tzajtzaj umen upyarirob' tya' turob' tama uyototob'. Nen jax era ani kay inware nipyar ixiktakob' ke jaxob' ub'an uk'ani twa' axana ub'an kocha nen inxana, yaja' intención twa' kakano kojron i twa' kakano kakorpes kab'a, i twa' kakanse kamaxtak ub'an ke tin twa' uche twa' ukorpes ub'ob' taka konda jax ach'i'ob', i paruna to tya' twa' axi'ob', i kocha twa' ukorpesob' i nukte', ya no'n kat kaw kouchi ifa. Ch'ajb'ex tama awojroner xe' war awajk'en ira. I inkojko xe' pak'ab' xe' axin uwirob' e ojroner ira, axin uyajk'ob' uk'oter ub'an i uk'ampesnar, i uk'ek'ojsyob' ub'an kawojroner ch'orti'. I ch'ajb'ey tab'a tama e warajsyaj xe' war ache takaren, nen jax inkojt ixik xe' machi war uyaja' ab'akta o'jron, ke nen kora kora numuy inwirse niweroj i o'jron tik tik takix.